550 ni? Oh, 550 ni. Waray tawad, waray. 500 na la. O, sige, sige, sige. Diri ko la ikaw, kuan, ay, kabarangay. Kabarako nga akon, kay maupay ako bumiyahe. Kay andito nga ako nag-aron. Oh. Naayon-ayonan ko na to akon kay. Kay amo to tak inaayonan gihapon. Maupay ako, maupay ako humatag hin boundary, tapos alaga ko't motor. Basta maayo mo diha akon. Ah, sige. Amo na dinhi si Siring nga ipapaboundaryhan nga motor. Ah, may nagipula. Ma'am, pwede magpakiana ha, an tag-iya nga motor. Aw, adto man. Aw, amo siya, nakakalo? Oo. Salamat. Ay, boss. Ako na kay nadton. An kasabot ka nimo didto nga maboundary ni motor. Ikaw nga, ikaw adto? Oo, ako adto. Sa ano man? Maboundary ta ako kay. Naa ako didto dati, ikukuanan, ginbaligya man an tag-iya. Ah. Pwede ako kumita. Tara. Kay mabiyahe ako yana. O, sige, sige, tara, tara. Kitaon ta. Oo. Tara pa kari, kitaon ta. Amo ini? O, amo ini. Nga kondisyon ini nga akon motor kay bag-o la ini nga overhaul. Pero matay mo, kuan ini kay mabiyahe ko yana. Pero matay mo ini, paboundary. 550 to na akon, kuan, boundary ni kada adlaw. Hala, dito na akon, barato man adto. Diri kay kondisyon makina hini. Kita, kababag-uhan pa hini. O, bag-o la ini nga. O, sige. Sige, mabiyahe ko yana. O, sige, sige. Mabiyahe ko. Waray kami yana. Kuan. Waray kami tuonon kay baligya dito na akon unit, dito na drive-an ko. Ah, oo, dito nga na akon pare, o, sige. 550 ni. O, 550 ni. Waray tawad, waray. 500 na la. O, sige, sige, sige. Diri ko la ikaw, kuan, ay, kabarangay. Kabarako nga akon, kay maupay ako bumiyahe. Kay andito nga ako nag-aron. O. Naayon-ayonan ko na to akon kay. Kay amo to tak inaayonan gihapon. Maupay ako, maupay ako humatag hin boundary, tapos alaga ko't motor. Basta maayo mo diha akon. Ah, sige. Ah, amo la ini nga akon pagkuan. Ano ba, ako na, o, sige, sige. Mabiyahe dayon yana. O, sige. O, sige, sige. Makadi na ako. Ang kabarakan iyan, kay mahatag daan boundary. Kumpleto, kumpleto ta kataga. Oo. Makadi ako. O, sige, sige. Baka pala, kuwan kami niya. Biyahe ka na. Later. Atra, atra, atra. Ay, ay, damo pasaheros yana. Ay, para, Mano. Ay, da. Atra, atra, atra. Mata, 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 duha kamo. Oo, sige, sige. Ay, kamo. Tara, tara, tara. Kadamo na mo ta pasaheros yana. Ya, sabaka, sabaka na, sabaka, sabaka. Sabaka na, sabaka. Damo yana ta pasaheros. Ay, ay, kamo. Ada, ada, ada. Woo, kadamo na mo ta pasaheros. Didi, didi ba na rayo, didi ba? Didi, didi, didi. Didi, didi. Didi bata, didi bata, didi. Didi bata. Kadamo ta pasaheros gud man yana. Ay, kamuray, ay. Ay, tara, tara, tara. Kadamo ta pasaheros gud man yana. Tara, okay na. Woo! A few moments later. Anhi na ako? Diri nakakatulid tuhangan kay may dakop didto. Anhi na ako? Pasensya na. Waray kami mahimo, ano na lang. Ano, maniningga na. O, di nila kay, bahin kami nga to madakop usahay. Manong. Salamat, Manong. Ay. Manong, salamat. Ano mo? Ay. No, nga, duha kami. Duha? O, sige. Ano pa ba? Anhi na ako, Mano. Downtown la ko. Yo, resinsilyo. Kay wala kong siliman, wala ko tapos. Ikaw na la, ikaw na la, buwas kay maagi man ko didto, ha? O, sige, Mano. O, salamat. Salamat. Sana all. Grabe. Grabe nga kuhida. Libre mo pasaheros. Di ko yana babawal diri sisidyon ko nga. Sisidyon ko nga. Nabuo na king guma. Di ko mabiyahe buwas. Mabiyahe king mga motor. Damo-damo na king income. Akadi ka nag-uli ko ng motor. Kagarahe ko. Ay, adi na. Kabondir na katakin na diyan. Ay, klaro nga. Waray klaro nga biyahe. Waray makabiyahe yun. Ano man na imo guma nga mga buhokon man yan ini? Nga nag Alagad kababag-uhan adto. Kondisyon it nga akon makinahan, bag-o't akon mga kaliding. Tinapan pa kini. Ngay mo, wala makabibis ka usa. Wala na, duloy nga wala mga pasaheros. 1020 na ko nini, papauli ko na imo. Naghuram lang ani kay nito na kumpare. Hala, sige, sige, sige. Pa, kuha na ko yana, mauli. Pera, pera, pera. 1020. Oo. Wala, dili mabiyahe buwas na yung motor kay. Wala, nagkakagumago. Kasi nga kondisyon. Kondisyon ito kanina. Yan ang... Sige na, boss, kinauli ako. Kay adi, 1020 ni. Papa, kung kuha mo. Ala, hulata la ko kadali, ha? Oo, oo. Hulata la, makuha king kwarta didi. Dali, yes. Pinapos mabiyahe. Nakasobra 10 mil ang income yana. Gunggong! Adi na, adi na. Ah, pero ini. Mil ito, mil. 1020. Ay, mil na la, patawaran na la ako. Grabe man naman. O, sige, sige, sige. Uraura, kakulop nga. Kababag-uhan iton. Gingamit ko pa ito kakulop. Kita ako, pag may sumakay ha akon usangan la, ito nagbuto. Ginpahawas ko. Kawaray, ba, makadi ako, makadi. Klaro nga piste ka. Makadi ako. Jesus, kawaray klaro nga tawo niya nang. Kakulop ka bag-o nga kaliding, tutol nga kaliding, puro mga bag-o. Hiyap, hiyap gud lang gumamit. Agoy, ito, nagbuto. Siya ba itong tawo niya nang? Huh? Makadi la.